Ташт предприятешта хинна зе юстардаккхара балхаш дӀахьош ба Чоалханеча хьалах йолча министерства болхлой. МЧС-о беча хоамах, 70 процентага кхоачаш чакхдаьха даьнна тӀаш балхаш. Аушева Алисас дӀахо хьоте. 2006-ча шера март бетта чӀоагӀа мух хьокхаш хаоттам нийсбеннача юкъа школашта, берий садикашта, бахача наьха фусамашта зе деш моттиг хилар. Чоалханеча хьалах йолча министерства кулгалхоша Россе Федераце правительствага алар хинна зе меттаоттадара финансови гӀо-новкъостал дар. ХӀанз школашкара кораш хувцаш, тхонаш тохкаш балхаш дӀахьош да. Хинна зе, шкех, таждидешти пакетшта, обращение правительства Российской Федерации, цигачар вайна по представленным надан каьхаташца хьалуту ян финансовой помощь яр, ин хайен финансовой помощь тахан вай Сунженский районе, Назрановский районе, Карабулаке, Молбике цхьадараш чакхдаьнна да, цхьадараш дагара болх беш доахкаш да, из вай бераш деш да, моттигаш я, нах чу бац, нужда, объект социальной сферы, детский садикаш, Уж балхаш деш доахк, хӀама хьайга кхача хана да, хӀана, президента поручени, наха новкъостал де деза, моттигаш, юхьа моттигаш восстановить де деза, цу хьакъехьа да, хӀана, болх дӀаболабаьб, цхьабараш чакхбаьннаб. Шолжа районе шозза вӀаштӀехьадаьча цӀеношка бахача наьха фусамаш меттайоалаеш дӀадихьа балхаш кӀезига дац. Каст-каста гӀишлонхоша дӀахьоча балха тӀахьожаш хул технадзора викалаш. Тахан Сунженский районе, Молбике, Назрановский районе, приезжайте, ювцаргья объекты социальной сферы, образования, уж балхаш аз маьнаш тайпара хьадар чакхдаьнна, хӀанз да цар балхаш цхьан иттаннахьа кӀирнахьа санна, уж балхаш чакхдаргдолаш да. Цига еш йола, хьаэца еш йола хӀама, хувца еш йола моттиг, полностью балхаш хьадеш доахк цо. ТӀахьожаш нах ба, из болх нийсхургболаш да. ТӀаккха бахаш бола жильцаш, цу директора школ, заведующий детсадик царца да, хӀана, цар яхача тайпара. Зе балхаш декъа дац, хӀамаш да, уж балхаш деш, дополнительно царна де дезаш гӀо-новкъостал деш да, тахан из моттиг дӀахьош да. Зе хинна гӀишлош укх шера тоаяь йисте яха лехаш ба. Республике юртбоахама министерство